Teng mơ Christian Kơmhmu i, hnong am da khem kheng, da hro sưa, hro rak, hro sat sư, hro sia sala, pho i pơ ma bep, yong bep, ăn i de. Teng mơ Christian Kơmhmu i, hnong am da grang reng, pho mơ i pơ gun teng tu yang i de. Ang tu yang am lơ, tu yang jơ mak kwa tu yang lơ. Lok gi Pha Jao pơnkle hro rak ăn lok gun khư song Pha Yêsu. Tu yang le gi. Pho wa Pha Jao song rak lok, chon bươn de ăn kon thi rak de gơ jur da lok gi. Gơ am ăn mia kơmul, gơ am ăn vatthu sing khong, ăn awut yuthopakon krih yo. Gơ am ăn gang hre gơn re gual i de. Gơ ăn hro rak, pho rak hnam thi sut. Mon hmơ a hro rak, mon hni a hro chep, hro dom, hro muôn, hro sưn. Mon hmơ a hro rak, mon hni a hro samakhi yo. Mon hmơ a hro rak, mon hni joi yo le yo. Mon hmơ a hro rak, mon hni a gun ju yo yet, a gun ju yo ruam. Mon hmơ a hro rak, gun hak yet hni, hak hro rak. Am lau chim mơ mơ tam te gu hro rak. Am a mơ am gu hro rak. Te Pha Jao rak lok, le Pha Jao mơ khwam rak. Pha Yêsu mơ Pha Jao heng sia sala. Pha Vinyan Bolisut mơ Pha Jao heng hro khâu chai le sati panya. Ăn manut de. Sut yot lam sut yot. Teng mơ Christian Kơmhmu hnong am khem kheng, da hro sưa, hro dưm, hro rak, hro sat sư, hro ot thon, hro sia sala. Pho i pơ ma bep, yong bep, ton bep ăn i de. Pha Jao ăn leo, ton bep ăn lok i de. Chak gini, khweng gini, tong a pathan sun khweng thi mơ yong bep, ma bep, ăn phi nong de, da khwam rak, khwam sat sư, khwam ching, khwam lơ, khwam ot thon, khwam am hen ke tua, khwam sia sala, le khwam thom lo jur. Ăn phi nong de Christian, pă phao Kơmhmu, phao Hmong, phao Lao Lum, phao Lao Lư, Lao Phuan, lư phao Akha, phao Yu Mian, mơ tam te. Ăn no jim, ăn no samphat da hro rak, pathan sun khweng. Lăng chak ni, pathan sun mương. Lơ kwa ni, sit nya phi ban. Ajan, khu son, phu pok khong, khana kamakan khritsatachak chi tong mơ pho bep, me bep, tu yang ăn lơ. Mươn dara le nang bep, sai bep, tong mơ gun chao su, mơ gun bươn hun lơ, le kơ le salat hir. Pho mơ bep yang ăn briang de. Doi sapho dara, briang yeng. Kani chim kưn Kơmhmu i go a mak gon blia. Ăn bo raksa ta ăn sia nisai. ຖ້າ ບໍ ເສຍ ນິໄສ ອັນຕະລາຍ ອັນຕະລາຍ, ບິ ເມິຫ ນາງ ແບບ ເບືອນ. ສະນັ້ນ ສິດຍາພິບານ ຈິ ຕ້ອງ ເມິຫ ທ້າວ ແບບ ນາງ ແບບ ອັນ ບຣຽງ ເດະ, ອັນ ຄຣິດຕະຈັກ ຊີມ ສຳພັດ ຮເລາະ ຮັກ, ຮເລາະ ອົດທົນ, ຮເລາະ ສັດຊື່, ຮເລາະ ຈິງ, ຮເລາະ ເລິ, ຮເລາະ ເຫັນ ແກ່ ຕົວ, ຮເລາະ ຖ່ອມ ເລາະຫ ຈູຣ. ໃຈ ໃສ່ ເທດ ສອນ ປະກາດ, ໜູນ ໃຈ ເລົ້າໂລມ ແລະ ຢ້ຽມຢຽນ ແລະ ອັນ ກຳລັງ ໃຈ, ປົກປ້ອງ ອຳ ອັນ ກຸ່ມ ຕ່າງໆ ກູດ ທຳລາຍ, ອຳ ອັນ ປຣິຫ ຖຽງ ເຍາະ, ມັນ ເອືອກ ຢາມ້າ ຄ້າ ຢາ ສັຣ, ອຳ ອັນ ຕຣລະຫ ເຍາະ. ກີ ຄື ສິດຍາພິບານ ທີ່ ໜຶ່ງ ຄື ຮັກ ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນ ໃນ ກາ ຈິ ເທດ ກີ ລະ ອາຈານ ມີ ຄົນ ເລື່ອງ ກີ ແຫລະ, ເລົາ ເຖິງ ກຸງ ແຕ່ລະ ກຸງ, ກຸງ ເມິ ອະຫ ທ້າວ ແບບ ນາງ ແບບ. ຖ້າ ອຳ ອະຫ ຫຍຸ້ງ ຈຽດ ວຸ່ນວາຍ ເຍາະ ນຳ ນິ ຕະຫລອດ, ອຳ ກັງ ອຳ ແຣງ ເນີຍ. ສະນັ້ນ ຍົງ ແບບ ນາງ ແບບ ຢັດ ດະ ຄຣິດຕະຈັກ ກັນ ນິ, ສິດຍາພິບານ ນິ, ໜຶ່ງ ແຕງ ເມິ ບຣຽງ ຈິ ເອີຍ ຮຽນ ສເມິ ເກີ, ເອີຍ ຮັກ ຈະ ດີ ອັນ ເກລະ ໂອະ, ອັນ ກອນ ໂອະ ເໝືອນ ອາຈານ ນິ ແຕງ ສເມິ ເລິ, ສັດຊື່ ຕໍ່ ອິ, ຮັກ ອິ, ຖ່ອມ ເລາະຫ ຈູຣ. ເລົາ ເມິຫ ແຕງ ແນວ ນິ, ເລົາ ນາ ເມິຫ ແນວ ນິ, ອຳ ປ່ຽນ ຍໍຫ ປ່ຽນ ກາຍ. ເອີຍ ຄັກ ສເມິ, ເອີຍ ເຖິງ ເກີ, ເອີຍ ເຖິງ ເກີ, ເອີຍ ເຖິງ ເກີ, ເລົາ ເມິຫ ເອີຍ ເຖິງ ເກີ. ອະຫ ນາ ມະຫ ກໍ ເອີຍ ເກີ, ອະຫ ນາ ເບືອນ ກໍ ເອີຍ ເກີ, ອະຫ ພິທີ ຂອບຄຸນ ກໍ ເອີຍ ເກີ, ແລະ ອະຫ ບັນຫາ ກໍ ເອີຍ ເກີ, ກໍ ເອີຍ ເກີ ກໍ ເອີຍ ນາ, ປັກ ເກລະ ປັກ ກຳບຣະ. ກີ ຄື ກຸງ ກໍ ເມິຫ ຕ້ອງ ອະຫ ຍົງ ແບບ ແມ່ ແບບ ອັນ ພີ່ນ້ອງ ເດະ ເພື່ອ ພີ່ນ້ອງ ຈະ ຮຽນ ຮູ້. ເໝືອນ ພະເຢຊູ ເລົາ ອັນ ບໍ ເມິຫ ມາຣ, ເມິຫ ໂຄມໄຟ ແລະ ເມິຫ ກະຈົກ ອັນ ບຣຽງ ແປລ ບຣຽງ ແຍງ ບໍ. ຈຸ ກູຍ ຄວາມ ຮັກ ຍໍຫ ແປລ ແຍງ ເກີ, ຈຸ ກູຍ ຄວາມ ສັດຊື່ ຍໍຫ ແປລ ແຍງ ນາ ແຍງ ເກີ, ຈຸ ກູຍ ຄວາມ ເລິ ແປລ ແຍງ ນາ ແຍງ ເກີ, ຈຸ ກູຍ ຄວາມ ຖ່ອມ ເລາະຫ ຈູຣ ແປລ ແຍງ ນາ ແຍງ ເກີ, ຈຸ ກູຍ ຮເລາະ ສັດຊື່ ແປລ ແຍງ ເກີ ແຍງ ນາ. ກູຍ ນິ, ຄວາມ ຮັກ ກູຍ ນິ, ບ້ານ ນໍ ເດະ ອັນ ນໍ ຍໍຫ, ຊີວິດ ນໍ ບິ ຕັມ ໂກ ເພາະ ວ່າ ນັ້ນ ກໍ ຄື ຄວາມ ຈິງ, ຄວາມ ຊອບທຳ ແລະ ຄວາມ ເລິ. ສະຫລຸບ ເມິຫ ຮເລາະ ປະຫ ຕົວຢ່າງ ເມິຫ ມາຣ ເກັມ. ຄວາມ ຮັກ ແທ້, ຄວາມ ຈິງ, ຄວາມ ສັດຊື່, ຄວາມ ເລິ, ຄວາມ ຖ່ອມ ເລາະຫ ຈູຣ, ຄວາມ ອົດທົນ, ຄວາມ ເຫັນ ແກ່ ຕົວ, ເກັມ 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 ກວ່າ ມາຣ. ເລົາ ໂຮຈ ລະ ຈິງ, ເລົາ ໂຮຈ ລະ ແຕງ, ເກັມ. ຖ້າ ເລົາ ໂຮຈ ອຳ ແຕງ, ອຳ ເກັມ, ປລະຫ. ຫລັງ ຈາກ ນິ ຮູ້ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໃຈ ບໍ ເລົາ ຄີ. ຄຣໍຫ ສະມາຍ ເລິ ກອນ ກຶມມຸ ຕູ ສຣີ ເລາະ ຈຳ ກົນ ຢັດ ລາວ, ໄທ, ຈີນ, ຫວຽດນາມ, ອາເມຣິກາ, ການາດາ, ຝຣັ່ງເສດ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ຂອບໃຈ ບໍ ກົດ ແຊຣ໌, ກົດ ໄລ້ ແລະ ຄອມເມັນ. ຂອບໃຈ ທີ່ ບໍ ຕິດຕາມ ລາຍການ ຊີວິດ ກີ ເນາະ. ອະຫ ວັງ ໂອະ ອຳ ເລົາ ສຶງ ບັງ, ເລົາ ເລື່ອງ ຈິງ ແລະ ເລົາ ເລື່ອງ ທີ່ ຄຣິດຕະຈັກ ເດະ ພຣະເຈົ້າ ຕ້ອງການ. ຕ້ອງການ ອາຈານ ທີ່ ສັດຊື່, ອາຈານ ທີ່ ຈິງໃຈ, ອາຈານ ທີ່ ຮັກ ອັນ ພີ່ນ້ອງ ເດະ ເໝືອນ ອາຈານ ໂປໂລ. ຊີວິດ ເກີ, ຄຳສອນ ເກີ ອະຫ ອິດທິພົນ ຕໍ່ ຊີວິດ ເດະ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະ ຄຣິດຕະຈັກ ແລະ ອິ ເລາະ ຈຳ ກົນ ທີ່ ອ່ານ ເທົ້າ ມື ສງີ. ອຸ້ຍ, ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ ແລະ ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເສີມ ກຳລັງ. ເອົາລະ, ອິ ຫນອງ ຮຽນ ເຖິງ ເລື່ອງ ອາຈານ ໂປໂລ ເລົາ ເຖິງ ການ ເວຈ ກາຍ ຈາກ ຫານ ທີ່ ພຣະເຢຊູ ກໍ ຣະຣັງ ເກີດ. ເມື່ອສິ່ງສາລະພັດໄດ້ຖືກຊົງປາບລົງຢູ່ໃຕ້ພຣະບາດແລ້ວ ເມື່ອນັ້ນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຊົງຍອມຢູ່ໃຕ້ພຣະເຈົ້າ ຜູ້ຊົງປາບສິ່ງສາລະພັດໃຕ້ອົງພຣະອົງນັ້ນ ເພື່ອພຣະເຈົ້າຈະໄດ້ຊົງເປັນເອກເປັນໃຫຍ່ໃນສິ່ງສາລະພັດທັງປວງ. ຖ້າບໍ່ເປັນຢ່າງນັ້ນ ຄົນທັງຫຼາຍ ສະນັ້ນ ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເອີຍ, ເຮົາປະເຊີນໜ້າກັບຄວາມຕາຍທຸກວັນ. ຄວາມພູມໃຈທີ່ເຮົາມີໃນພະເຈົ້າ ຄືຊີວິດທີ່ມີຢູ່ໃນພະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູ ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງເຮົາ. ພີ່ນ້ອງ ປະຕັງ ໂລຈ ເອີຍ, ໂອະ ປະເຊີນໜ້າ ກັບ ຄວາມຕາຍ ທຸກວັນ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ໂອະ ປະເຊີນ ມັດ ໜ້າ ກັບ ຄວາມ ຮານ ທຸກວັນ. ແຕ່ ອາຈານ ໂປໂລ ອຳ ຫວັ່ນໄຫວ ເພາະ ມາ ໄດ້ ຊີວິດ ໃໝ່ ໃນ ພະຄຣິດ. ຮາເລລູຢາ, ຮາເລລູຢາ. ເພາະ ເກີ ເນີງ ຄວາມຈິງ, ເຂົ້າໃຈ ຄວາມຈິງ ແລະ ເກີ ເນີງ ຊະ ພະເຈົ້າ ທີ່ ເກີ ຕ້ອງການ ເກີ ບຶບ. ຕະຫຼອດ ພະຄຳພີ ມັງ ທີ່ ເກີ ຮຽນ 10 ປາຍ ປີ, 17-18 ປີ, ອຳ ບຶບ ຄວາມຈິງ, ອຳ ບຶບ ຄວາມອີ່ມເອີບ, ບຶບ ເລື່ອງ ກົດບັນຍັດ. ແຕ່ ເກີ ນີ ບຶບ ຄວາມຈິງ, ເກີດ ເປັນ ຄົນ ຍິ່ງໃຫຍ່. ຂອບຄຸນ ພະເຈົ້າ. ຮ່ວມ ເຢາະ ອະທິຖານ. ສາທຸການ ແດ່ ພະເຈົ້າ, ພະອົງ ປະເສີດ ເລີດລ້ຳ ທີ່ສຸດ, ເມິຫ ພະເຈົ້າ ຜູ້ສ້າງ ຟ້າສະຫວັນ ແລະ ແຜ່ນດິນໂລກ, ເມິຫ ພະເຈົ້າ ເດະ ອັບຣາຮາມ, ອີຊາກ, ຢາໂຄບ, ເມິຫ ພະເຈົ້າ ເດະ ໂອະ, ເດະ ກັມຣະ, ເດະ ກອນ, ເດະ ກະມູນ, ເດະ ເຈະ ໂອະ ແລະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ເດະ ພີ່ນ້ອງ ໂລຈ ຈືມ ກົນ ທີ່ ຮັກ ແລະ ສັດຊື່ ຕໍ່ ພະເຈົ້າ. ເມິຫ ພະເຈົ້າ ທີ່ ສະຖິດ ຢັດ ດະ ອິ, ອິມມານູເອນ ແລະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ທີ່ ເມິຫ ເສົາເມກ ເສົາເພີງ ຄຸ້ມຄອງ ອິ ຢະ ບະຫ ຢະ ປະເຊືອມ. ອິ ຊິຫ ຫຼື ຍ່າງ ຫຼື ແຕງ ວຽກ ເດັ່ນ ໂສ ພະອົງ ເກີ ຢັດ ພຣອມ ອິ ແລະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ແຫ່ງ ສະຕິປັນຍາ ຄວາມເຂົ້າໃຈ ແລະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ທີ່ ເນີງ ແລະ ເຂົ້າໃຈ ອິ ແລະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ເດະ ພະເຈົ້າ ແລະ ກະສັດ ເດະ ກະສັດ, ເມິຫ ນາຍ ເດະ ນາຍ ແລະ ເມິຫ ຈອມເຈົ້ານາຍ ແລະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ຊື່ສັດ ອຳ ປ່ຽນແປງ, ເຕັມລົ້ນ ດ້ວຍ ຄວາມຮັກ ແລະ ເມດຕາ ແລະ ຍຸຕິທຳ ສັດຊື່ ຕໍ່ ທຸກ ກົນ. ອະທິຖານ ຝາກ ກົນ ທຸກຮ້ອນ ໝອງ ຮເຍືອມ ແລະ ຜິດຫວັງ ດະ ຊີວິດ ອາດ ຈະ ອາຫ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ຊົງ ອັນ ເມິຫ ທີ່ເພິ່ງ ເຣິງແກ່ ແລະ ມູນ ອອນ ອັນ ເດະ ຄວາມຫວັງ. ອະທິຖານ ຄຣໍ ສະຕິປັນຍາ ຂ້ານ້ອຍ ເດະ. ອະທິຖານ ໃນ ຊື່ ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ, ອາແມນ. ຊິ ອາຫ ໂມຍ ກົນ ໂທ ກາຍ ໂອະ: ເອີຍ ຢົງ, ອະທິຖານ ເພື່ອ ແນ່, ຖືກ ຫຼອກ. ຢັດ ກຸງ ອົມຕຳ ເມືອງຮຸນ ແຂວງອຸດົມໄຊ. ກົນ ກຸງ ເດ ນີ ແຫຼະ ຫຼອກ ຢໍຫ, ຢໍຫ ແຕງ ວຽກ ກໍ່ສ້າງ, ຢັດ ດະ ກາງ ພັກ, ກາງ ທີ່ ນໍ ເຊົ່າ ຢັດ. ໂອ ຈອກ ກາສີ ຢໍຫ ລະ ເບືອນ 7-8 ມື ອຳ ກາຍ. ຊຶງມະຫ ຈິ ເບີະ ບິ ອາຫ, ວຽກ ອຳ ເບືອນ ແຕງ. ໂທ ກໍ ອຳ ຕິດ, ໂທ ກໍ ອຳ ຕິດ. ຈິ ກາຍ ກໍ ອຳ ອາຫ ກະມູລ, ຢັດ ກໍ ອຳ ອາຫ ກະມູລ, ກາຍ ກໍ ອຳ ອາຫ ກະມູລ, ຢັດ ກໍ ອຳ ອາຫ ກະມູລ. ເອົາລະ, ອິ ແຕງ ເມີ ນີ? ກາຍ ກໍ ເປີ ກະມູລ, ຢັດ ກໍ ເປີ ກະມູລ, ແລ້ວ ກໍ ເປີ ວຽກ. ກໍ ເລີຍ ຈອຍ ເກີ ອັນ ເກີ ກັບ ກາຍ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ກົນ ໂມຍ ກຸງ ຫນອງ ຕົ້ມ ເຢາະ ແບບ ນີ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ເມດຕາ. ຈັກ ກົນ ໂມຍ ນາເມີ ອຳ ເນີງ, ຢໍຫ ປລະຫ ນີ ໂຮຈ ແຫຼະ. ທ່ຽວ ກາສີ ນາເມີ ອຳ ເນີງ, ລາຈ, ບິ ໂທ ກາຍ ໝອກ, ໂທ ກໍ ອຳ ເບືອນ. ແບບ ກີ ກໍ ອາຫ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ເມດຕາ. ເອົາລະ, ອາຈານ ໂປໂລ ເລົາ ໜັງສື 1 ໂກຣິນໂທ ບົດ 15 ຂໍ້ 31: ພີ່ນ້ອງ ປະຕັງ ໂລຈ ເອີຍ, ໂອະ ປະເຊີນໜ້າ ກັບ ຮເລາະ ຮານ ທຸກວັນ. ໂອະ ປະເຊີນໜ້າ ກັບ ຮເລາະ ຮານ ທຸກ ມື. ອິ ເດ ປະເຊີນ ບໍ່ ຮເລາະ ຮານ ທຸກ ມື ຍ້ອນ ວຽກ ພະເຈົ້າ, ຍ້ອນ ການປະກາດ ພະທຳ ພະເຈົ້າ, ຍ້ອນ ຄວາມຮັກ ເປັນຫ່ວງ ຢົງ ມະ ພີ່ນ້ອງ ຈົນ ປະເຊີນໜ້າ ຄວາມ ຮານ ທຸກ ທຸກ ມື? ຫຼື ປະເຊີນໜ້າ ຄວາມ ຈຸ ເດະ ຈຸ ເບືອນ ຈຸ ເບີະ ຈຸ ມະຫ ຈືມ ມື ຈືມ ມື, ປະເຊີນໜ້າ ຄວາມ ຈຸ ລາກ ຈຸ ເລີຍ ຈຸ ໂລບ ແຕ່ລະ ມື ແຕ່ລະ ວັນ ແບບ ນີ ບໍ່? ຫຼື ປະເຊີນໜ້າ ຄວາມ ຮານ ເພາະ ຄວາມຮັກ ແລະ ພາກພູມໃຈ? ເກີ ເລົາ ຄື: ພີ່ນ້ອງ ປະຕັງ ໂລຈ ເອີຍ, ໂອະ ປະເຊີນໜ້າ ກັບ ຮເລາະ ຮານ ທຸກວັນ ທຸກ ມື. ຄວາມພູມໃຈ ທີ່ ເຮົາ ມີ ໃນ ພະເຈົ້າ. ໂອະ ພູມໃຈ ที่อะดะพระเจ้า เกออะความภูมิใจดะพระเจ้า และก็เผชิญหน้ากับความหานจู่มื. ต่อเยาะ ຊີວິດທີ່ມີຢູ່ໃນພຣະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູ ອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງພວກເຮົາ และก็ภูมิใจชีวิตที่อะพระคริสต์ ยัด. ฉะนั้นเกอจึงเผชิญหน้ากับความหานจู่มื เกออำเงาะ เพราะเกอภูมิใจที่อะดะพระคริสต์. ความหมายแน เมอะอะดะพระคริสต์ ชีวิตที่เกออะดะพระคริสต์ แสดงชีวิตเกอยัดดะพระคริสต์ และพระคริสต์ยัดอยู่เกอ ก็เลยภูมิใจ ຄືຊີວິດທີ່ຢູ່ໃນພຣະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູ ອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງພວກເຮົາ. พอแต่พระเยซูยัดดะชีวิตเกอ เกอก็ภูมิใจ และก็พอใจจะหานแต่ละมืก็เบือน. และรักยงมะพี่น้อง กีคือชีวิตเดอาจารย์เปาโล ที่เมอะยงแบบ และเมอะมะแบบ และก็เมอะศิษยาภิบาลแบบ และผู้ปกครองแบบ และศาสนาจารย์แบบอย่าง อันเบรียงภูมิใจ แต่อาจารย์เปาโลภูมิใจกับพระคริสต์. ต่อเยาะ ຂໍ້ 32 ຖ້າເຮົາໄດ້ຕໍ່ສູ້ກັບສັດຮ້າຍທີ່ເມືອງເອເຟໂຊຕາມຄວາມເຫັນຂອງມະນຸດ ຈະເປັນປະໂຫຍດອັນໃດແກ່ເຮົາ? ຖ້າພຣະເຈົ້າບໍ່ຊົງບັນດານໃຫ້ຄົນຕາຍເປັນຄືນມາອີກ ກໍໃຫ້ພວກເຮົາພາກັນກິນແລະດື່ມເຖີດ ເພາະວ່າມື້ອື່ນ ພວກເຮົາກໍຈະຕາຍ. ภูมิใจที่พระคริสต์ยัดดะชีวิตเกอ. เกอพร้อมที่จะหาน เผชิญหน้ากับความหานทุกมื เกออำเงาะ. ต่อเยาะ เวลาเราไม่เต็ม. ถ้าพระเยซูอำหาน นะเวอเรอะจากหานอีก. ภูมิใจที่สอง ภูมิใจที่หนึ่ง ชีวิตที่อะพระเยซูคริสต์เจ้า. ภูมิใจที่สอง พระเยซูคริสต์หาน เวอเรอะจากหาน. ຖ້າພຣະເຈົ້າບໍ່ຊົງບັນດານໃຫ້ຄົນຕາຍເປັນຄືນມາອີກ. และภูมิใจที่สอง ที่สาม ก็คือพระเจ้าจะแตงอันอิเวอเรอะจากหานอีก. เป้ภูมิใจ ภูมิใจพระคริสต์ยัดดะชีวิต ภูมิใจพระเยซูหาน เวอเรอะจากหาน ภูมิใจที่พระเยซูจะแตงอันอิเวอเรอะจากหาน. สามแนวภูมิใจ. ถ้าอำอะสามแนวกีดี เราละเมอะ ถ้าเปออะสามแนวกี เราละเมอะ ກໍໃຫ້ພວກເຮົາພາກັນກິນແລະດື່ມເຖີດ ເພາະວ່າມື້ອື່ນພວກເຮົາກໍຈະຕາຍ. ถามถึงนี้ อำอะ สามแนวกี อำอะความภูมิใจสามแนวกี เบอะมะเอือก ปมกีหาน. อะหนะเมอะคน สงกรานต์ลาดแล้ว อุลาคีวันที่ 16 สงกรานต์วันที่ 13 14 15 อุลาคีวันที่ 16 เดือน 4 2026 อะหนะเมอะคนหาน? อะหนะเมอะคน? เสียนายกูญคลิป จำกึนหาน เอือกคอลลาเจน กอนหนึ่ม เสียนายเอ้ยละ ชีวิตอาฆาต แต่อันหยาบมา อันคอลลาเจนดี ยะ. ฉะนั้น นึ่งภูมิใจชีวิตอะพระเยซูคริสต์ ภูมิใจ ที่พระเยซูคริสต์หานเวรจากหาน และอิก็จะเวรจากหาน. ต่อเยาะ ข้อ 33 ຢ່າສູ່ໃຫ້ພວກເຈົ້າຫລົງຜິດໄປ ການຄົບກັບຄົນຊົ່ວຍ່ອມເຮັດໃຫ້ເສຍນິໄສ. ฉะนั้น ตะประมาท ตะเลินเล่อ ตะถืออำสำคัญ ดะการมาเยาะมากู้ มามู่มาพวก มาเพื่อน กับกอนซั่ว จะนำอิอันตัวหมุนมอง. ตะประมาท สาวหนุ่มเจะกอน เลาะจำกึน. จะบึบเมอก็บึบ จะมาเยาะเมอก็มา จะมากู้เมอก็กู้ เมือนตะนิดนี่แหละ. ถือการกรุงเดแท้ๆ นะ เยาะแต่งเวียก เกือบ 10 มื้ออำเบือนแต่งเวียก. กะบุลจะเปอะ เปอะ จะกายก็เปอะ จะยัดก็เปอะ เวียกก็เปอะ จะกายก็เปอะกะบุล จะยัดก็เปอะกะบุล เวียกก็มาเปะแนว. เพราะเมอะ บึบกอนอำเลอะ ออรอิเจอะ บึบกอนอำเลอะ ออรอิเจอะ บึบกอนเลอะ ออรอิเลอะ บึบกอนเจอะ ออรอิยูน. ฉะนั้น ระมัดระวังเจะกอน. ຢ່າສູ່ໃຫ້ພວກເຈົ້າຫລົງຜິດໄປ ตะประมาท ตะหลง ການຄົບກັບຄົນຊົ່ວຍ່ອມເຮັດໃຫ້ເສຍນິໄສ. ຈົ່ງກັບຄືນມາສູ່ນິໄສອັນຖືກຕ້ອງ ແລະເຊົາເຮັດບາບຊະ. ການທີ່ເຮົາເວົ້າ ດັ່ງນີ້ ກໍເພື່ອພວກເຈົ້າຈະລະອາຍໃຈ ເພາະມີບາງຄົນໃນພວກເຈົ້າຍັງບໍ່ຮູ້ພຣະເຈົ້າ. คริสเตียนดะโกรินโท ยัดนี่เบิดนะ หมดปี. ชีวิตอำภูมิใจดะพระเจ้า ภูมิใจดะวัตถุสิ่งของ ภูมิใจดะความสามารถ ตำแหน่ง โอกาส ภูมิใจอะรถอะกาง ภูมิใจอะเวียกแต่งเลอะ ภูมิใจ อะเบอะอะมา แต่อำภูมิใจดะพระเจ้า อำภูมิใจดะชีวิตที่อะพระเยซูคริสต์. จะมาเยาะเมอก็มา จะมากู้เมอก็มา จะเดะกำบราเนี่ยเมอก็เดะ จะเดะเกละเมอก็เดะ อำเชื่อพระเจ้าก็ได้ อำมาคริสเตียนก็ได้. ทำนองนี้บ่ หรือต้องคิดอันเลอะ ตระเก็ดอันคัก. ฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงเล่าคีเกอ เกอภูมิใจดะชีวิตเกอ ที่อะพระเจ้ายัดพร้อม และพระเยซูหานเวรจากหาน และ เกอเองมวยมื้อก็จะเวรจากหาน แล้วเกอก็อำเบะมาเยาะมากู้กับกอนซั่ว อำประมาทชีวิตเกอ แล้วเกอมอกพี่น้องอันกั๋น ชีวิต โยนแบบนี้ กายเชื่อพระเจ้าเสมอ แต่งหัวแต่งเสมอ แต่งเลอะแต่งโหจ แต่งถวายเกียรติพระเจ้า ทำแต่งเลอะเกิน. ขอพระเจ้าเมตตาพระคำที่เฮียนพร้อมเยาะ ขอพระเจ้าเสริมกำลัง บึบเยาะเมะต่อเยาะ. ถ้าพี่น้องพลาดเสียใจ. อาเมน.